Kondisi jalan titian rusak parah ternyata masih banyak ditemukan di beberapa kawasan di Banjarmasin, salah satunya di Desa Murung Selong, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Akses nang menjadi jalan warga nang tinggal di pinggiran Sungai Martapura ini rusak parah sehingga harus berhati-hati bila melewatinya lantaran khawatir gugur ke sungai. Kondisi jalan titian rusak parah ternyata masih banyak ditemukan di beberapa kawasan di Banjarmasin, salah satunya di Desa Murung Selong, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Akses nang menjadi jalan warga nang tinggal di pinggiran Sungai Martapura ini rusak parah sehingga harus berhati-hati bila melewatinya lantaran khawatir gugur ke sungai. Warga Murung Selong, RT 13, Sungai Lulut, Nor Jaleha, wayah ditakuni Prima TV, kamarian Sabtu, 28 Mei 2022, memadahkan, jalan titian nang kerusakan hampir 50% ini sudah terjadi sekitar setahun. Menurut Nor Jaleha, jalan titian di RT 12 wan RT 13 ini sempat dilakukan perbaikan oleh pemerintah kota pada akhir tahun 2021 lalu. Namun, lantaran banyu sungai pasang hingga menutupi jalan titian, menyebabkan kondisi jalan titian berlubang-lubang. Warga pun, ujar Nor Jaleha, sudah menyampaikan usulan kepada pemerintah kota wan meminta supaya jalan titian ini diperbaiki. Namun, hingga wayah ini belum ada tanggapan dari instansi terkait. Semalam parah banar pas ada yang bantuan wali kota kah itu, yang satu tahun bulan TNI. Iya, itu baik, tapi kangannya bantuannya tipis-tipis, papannya patahan pulang. Sudah hampir berapa? Satu tahun. Satu tahun inilah. Bulan, tahun semalam tuh. Belum sampai satu tahun. Inggih. Mungkin ini lagi, itu kena minta bantuan wan masyarakat nang ibarat sumbangan, ibarat 10.000 kah, berapa sebuah rumah. Kena nukar paku, nukar papan, tapi kayak ini pang keadaannya. Tapi ada lah mungkin anak-anak yang ada tebrusuk, ada yang tercabur. Inya kan sekolah mulai sana bersepeda ke sana, terpelanting. Inya kan kawa berselisihan. Inggih. Kalau kendaraan kayak apa, Bu? Kendaraan ada yang bannya termasuk ini, hanyar aja pulang. Hampir 90% nih, anu, masyarakat. Iya, kasihan nang anunya, karena gotong royong, bulikan bagawinya, ada nang bawa tukul, ada nang bawa papan, nang bekas-bekas. Iya. Tapali. Bila banyu dalam kayak apa, Bu? Tenggelam semalam yang banjir, ada kok yang banjir. Nah, tenggelam. Kalau banyu pasang kayak apa? Bisa naik sampai ke titian, Bu? Semalam berapa hari ya, satu minggu yang naik, karena sore dalam lah naik sini. Jadi yang ini nah, naikkan ke atas. Ini rencana anu, tanggal berapa? Anu, negatif. Orang lewat kayak apa, Bu? Pas pilih jalan tuh. Lepas kendaraan tuh bahiring. Oh, iya. Ada yang masuk batis, kada melihat lubang. Nor Jaleha menambahkan, warga berswadaya untuk memperbaiki jalan titian supaya nyaman dilintasi, yaitu dengan menggunakan papan bekas. Nor Jaleha berharap pemerintah kota bisa segera melakukan perbaikan jalan titian sepanjang 1.600 meter ini wan menggantinya dengan titian beton.